Ja, wo sin se denn, die Feinrippsler? Jetzt bin ich extra früh gekomm, weil ich letzte Woch net am Start war. Und was is? Ich bin allee. Aber dafür hab ich Pizza und Bier, das steht noch da unten. So. Feinrippsler, ihr seid zu spät. Hallo. Kennen Sie das auch? Kein Bock auf Büro? Sie finden einfach Ihren Rhythmus nicht? Hundsmäßig schlechte Laune? Sie wissen nicht mehr, wo der Hammer hängt? Sie können Ihren Job nicht mehr sehen? Doch zum Glück ist heute Samstag und somit wieder Zeit für Fine R.I.P., erwiesenermaßen nicht live aus dem Proberaum. Party, bis es kracht. Schmeckt's? Ist das, was ist denn das? Das sind alles Diät-Lebkuche. Und Diät-Schokolade. Wer stört schon wieder? Der kaut auch noch. Kaust du noch? Ah ja, der hat auch die Lebkuchen in de Backen. Das ist geil. Ja, guck mal. Für Weihnachten. Ich zeig dir mal, was ich alles kann. Tada! Ah, es glitzert noch so schön. Auf der Suche nach dem hellblauen. Hellblauen was? Was ist denn da drin? Das sind weiße Dominos. Aber das sind die beste, die hol ich mir jetzt immer. Mensch, ja. Du hast gesagt, Alter. Ja, ich schenke. Nee, aber ich sag doch, Alter. Nee, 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 nee. Ich sag dir jetzt mal was. Lass, Alter. Was? Der frisst Pizza, mir fressen des. Die Leut, die gucken sich die Videos gar nicht mehr an, sag ich da. Weil entweder fressen se oder saufen se. Die Frauen machen beides. Aber Musik machen sie schon lange nicht mehr. Nee. Warum auch? Da hat der Hals verboten. Ich hab schon immer gewusst, dass er. Jetzt mal ohne Scheiß, sieht's Nee, da ist, guck mal her. Ohne Scheiß. Der ist grad Woche. Ich schwör, verrückt, der hat ihn grad gekriegt. Christoph, also handwerklich top, das hätt ich net von der gedenkt. Kannst du mir mal sagen, was er gemacht hat? Ich weiß nicht, der hat schee Lage geguckt. Ich könnt das verraten, aber dann müsst ich dich töten. Warum musst denn du jetzt außerdem filmen? Mir sind all so müd und kaputt, ey. Es ist doch erst Viertel vor. Dreiviertel 11. Was? Ganz ehrlich, Christoph, also letztes Samstag-Video war ja mal wieder gut, ja? Was war denn da dran gut? Ich fand's nicht schlecht. Dass der Alex uns versetzt hat, oder was? Ja, weil die Machart von dem Video. Ah. Aber inhaltlich war's aber auch schon wieder ein bissel so wie die letzte. Flach. Flach halt. Ja. Nicht so viel dahinter. Jetzt sag doch mol, warum die Zuschauer sich das jeden Samschdag angucken sollen. Das ist eine Frag, die darfsch du hier niemals, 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 niemals stellen, weil mir haben keine wirkliche Antwort darauf. Aber ein bisschen intellektuell. Jeden Tag GZSZ gucken, ist halt so. Ja, Mensch, das guckt sich überhaupt keiner an. Ja, also warum sollt man sich das angucken? Es ist halt einfach so. Samstags morgens hat man keine Lust, großartig intellektuelles Zeug zu machen. Da ist selbst die Zeitung, die man unter der Woch liest, die ist zu hoch. Das ist einfach zu hoch, wenn man freitags irgendwie weg war und so. Und dann, was macht man dann samstags morgens? Denkt man, oh, ich will jetzt mal ein paar Leute sehen, die noch weniger druff haben wie ich grad. Und dann guckt man sich sowas an. Dann guckt man sich die Samstagsvideos von Fine R.I.P. an. Ja, weil dann fühlt man sich gleich ganz gut. Ah, jetzt, ja. Also ich steh morgens aa immer uff und guck mir die Videos, die ich selber geschnitte hab, am Vortag, guck ich mir dann morgens um 9 meistens an. Ja, weil du denkst, hey, so scheiße wie das aussieht, kann ich gar net sei. Und dann guckst du in den Spiegel, der stimmt. Und dann bist du gleich voll gut drauf, oder? Ja. Das ist so, mir geht's so. Hopp, jetzt sag doch mal was Neues jetzt irgendwie. Es muss noch irgendwas neu, Philipp, hopp. Also was Neues ist. Soll ich sagen, dass wir heute gut geschafft haben? Ja, sag. Wir haben wieder was geschafft. Ja, hopp, machen mir ein bisschen Werbung für uns, hopp. Net, dass es immer heeßt, mir schaffen nichts. Der Alex ist nämlich auch da, guck mal. Doch, wir haben richtig gut was geschafft, weil wir haben Großes vor. Was haben wir denn vor? Wir sind im Moment in der konzertfreien Zeit und die Zeit nutzen wir, um, wer hätte es geahnt, eine neue Kassette aufzunehmen. 90er? Nein, ist ja Chrom-Amalgam. Chrom, Chrom. BASF. Amalgam, gibt's das noch? Ja, natürlich. Die neue Kassette halt. Guck, jo, alles Amalgam. Und weißt du, was mir dafür brauchen? Für einen fetten Sound? Kassettenrekorder. Für einen fetten Sound hat der Monchi eingekauft. Hopp, jetzt ess du mal einen Lebkuchen. Gib das mal dem da, dass der kriegt dann wieder, der braucht ein paar Brüste. Da du. Da hat Hunger, ich ess es net. Hopp, jetzt iss. Nein, ich hab schon zwei gesse. Monchi, ess du, du kannst den gebrauchen, du willst dick werden. Ich hab abgenommen, gell? Sieht man's? Nee. Arsch. Mir ist gleich aufgefallen, dass du net abgenumme hosch. Wie Oh, der Harry hat abgenommen. Guck mal, Ja, Harry, der hat abgenommen, passt. Jetzt S-T-Shirts. Guck mal, der, Schwarz macht schlank, ne? Ja, macht schmale Fuß. Ja. Ja, Harry. Ich sach euch eins, ja. Wir können froh sei, wann die Videos net uff'm afrikanischen Kontinent Harry, das ist nicht schee. Das Weil da könnte man denken, dass wir dran schuld sind an der Hungerkatastrophe. Nehmt euch Finger von der Lins. Ah, Harry, ehrlich, also das ist net schee. Das war nicht schön. Der hat de Lebkuche uff de Bode geschmisse. Hopp. Wisst ihr, wie oft mir das Ding schon vor der Nase kam? Das ist der Kuchen des Lebens. Das hat der Teufel gesagt! Der Lebkuchen. Männer, macht nur so weiter. Wenn ihr so 'n Scheiß produziert, dann kumm ich immer gut weg, wenn ich mal Video mach. Ohne Scheiß. Party, bis es kracht.